Hả ôi, lệnh cá la đảy nả, điêu pì nọng. Khà pì. Khắp nọng lơi cọ. Chạ pì nọng đơ, khay ải Khiêm chí khắp bái, a nọng Pia chắc cọ chí khắp bái, khỏ dảo hua chaư bản pì nọng nga, khắp bái cọ tỏn phăng nỏi đơ pì nọng bản. Ăn nị nả kiểu kin ê, cọ pin, thắc cọ pin, nị sao kiểu kin sương phón phón nhá pa tốn. Cư dú tì đaư tắt á. Tắt, tắt kỉ nả, kỉ tắt săng. Chắc pin nị săng cọm nị nả, chu mự bó hên khênh ố. Tè hau mưng dú non. ฮาโอ้ย ใครนี่สละได้มาปอง ที่สอโตสู่กันก้นเออบ้านปุ้นเฮา เห็นเสียงกันแม่อ้ายเอ้ ย อันบ้าน้องด่าอ้ายเอ้ย เฮาก็สองฝ่ายก็บ่ได้ปิ่นจูแต่เมื่อปีกายซึ่ง สองตางเฮาก็บ่เป็นบ่าวแก๊งสาว แต่สี่ปีกูสังหน้าสุมเอ่ Tè hau kiểu kin nả. ฮาโอ้ ย ใครนี่สองเฮานี่สองฝ่ายใด เป็นบ้านก็เพื่อสองเฮาอิน ความม่วนบันไตน้องหลาอ้ายเอ้ย เจ้าว่าอ้ายมึงนี่ เท่าแอเจ็ดเก่งเท่าปีหลา ที่บ่ได้ยัง หวังเอเนาะเนาะ มาเสียงแม่นโอ้อ้ายน้อง อันบ่าอ้ายมึงบูเอ้ยเสียงก็บันเจือไว้น้อง แต่น้อปีแกงหน้า วันน้องที่บ่ได้เที่ยวสื่อสองสามกันน้อยเอ้ ยินปีตาน เขานั้นมาเจ้าหัวใจเกินไม่อ้ายน้อง โอ้ย หากเอ้ยเนินเอ้ยน้องกูก็เสียเก่งหื้อเอ็ดปี ไอ้ก็ไก่เปิงดึงเฮือเฮือ แต่น้อฟังขอตามว่าน้องกวงเดียฟังใต้นั่นเอง จังจะไว้ ขู รำวันเมือง กวางต้อง แต่หล่อครับเสียนตาเฮอไอ เฮอน้องนะเต็งเม็ดหลายก้น แต่ดอด่าไอ้เอ้ยหัวใจไอ้เอ้ ย ยินเสียงกันแน่ไอ้น้อง ซ้ำต่อกับซอฝุ่น แต่ถือก็ได้ แต่ดอกเกี่ยวก็ไม่ จังตานได้ไว้ขึ้นเอง ไอ้มึงแต่ขันเป็นก้นขอผมสันขี้ไก่เต่าแต่หนึ่ง เสียมออได้สิ่งเฮียไอ้ดอกเป็นก้นนั้นอาเนินเออ Cọ tỏi kiểu kin. ำ ฮาโอ้ ใส่ก็เอา นางขอปู่กาไทยบ่ได้เข้าเอ็ดจึงสั่ง อันอ้ายมึงจังเบอร์แปรบุญแกงปานจูโรกวางบานเจ้ามาอ้ายเอ้ยสายแน่นอ้ายเอ้ ย เสียงแมงมุม อันบ้านน้องดากูบ้านหูข้าบ้านน้องดากู อืม จีได้สิเศร้าเปลี่ยนกว้าง น้องแป้งจีได้เขียนสื่อบ่เจืองได้ติ่ง น้องจังจ่อยป้าเบาความขับบัน ꞌCốn ꞌtếng ꞌmướng chắng đảy in sương ꞌto ꞌcốn điêu ꞌnọng ꞌquan a phun phắn. ꞌDan ꞌcốn ải ꞌmướng tảu, sam ải sam ꞌnọng tẳng ꞌmướng phượng ꞌmắn ꞌnặn. Phung ꞌí ải cáo sưng ꞌto ꞌcốn điêu ꞌnọng thôi ꞌna hák ới, ꞌva ꞌnọng ꞌcứ ꞌtáng ꞌtan ꞌtố tiên báu khắp sương ꞌsịn ꞌva ꞌna. Khắp sôm chaư mốt ím ꞌcốn thảu ꞌva ꞌna, ꞌpưa ꞌháu ải ơi. Hên sương cơn ꞌmé ải ꞌnọng. Hăm ꞌva ải ꞌmứng té, ꞌtứ té ꞌtan ꞌtố tiên in khắp Táy Đăm. ꞌMắn ꞌcọ báu ꞌmí phaư in sương hák ꞌpéng ꞌnhó ꞌnhọng ꞌtan khó ꞌtăm ꞌlẹo, sam tứm ꞌquám ꞌchị ꞌtến. ꞌMá ꞌchạ ꞌvái báo sau ꞌpươn ꞌtố ꞌhua ꞌna, té lo khắp siến ta hảư ải hảư ꞌnọng sam tứm ꞌquám nhẳn thôi ꞌcứn ê sai ên ơ. Ôi, ꞌcốn đa ꞌvạu ꞌnéo đa ꞌmưa té. Ôi, khắm ꞌva ải té pên ꞌcốn phốc pông đính ꞌmá tưng khay. Ải ꞌcọ báu phít săng ꞌnặm, ꞌchớ lo ꞌna ới, khắm ꞌva ꞌnọ ꞌpươn chắng ꞌtan ꞌtố sam báu ính ꞌlụk khuôn ꞌtến. Sam ꞌva đảy pên ꞌcốn khó khôm ꞌvắn báu ꞌpe sướng đảy ꞌvắn ꞌsịn ꞌnọng. Khắm ꞌva ải ꞌcọ báu đảy tảu táng ꞌnặm pay, sáo kin so phaư ꞌna ꞌhướn ơ. Ôi, ha lăng ꞌmá sương kén ꞌmé ải. ꞌVa tăm ꞌcọ báu tai, ꞌháu đón tin ải, ải ꞌcọ ꞌmuôn ꞌto ải, ꞌto ꞌnọng ꞌvạy khắp bản Táy ải. Pay ꞌchạ ꞌvạy ꞌcọ báu đảy ê pí láng sương ꞌpi ꞌnọng, té lo ꞌpưa ꞌháu ơi. Té ꞌpiếc lăng. Ôi, khắm ꞌva ải ꞌcọ báu pá tản bắm phong ꞌchị ꞌto ꞌcốn đaư ꞌtến. Ăn ꞌva ải đón ꞌna ꞌháu khắp cay, đuống đảy pam tót pá tản ꞌchu ꞌmự ꞌmắn ꞌcọ. ꞌMắn ꞌchí báu chót ꞌnớ hủ ꞌsịn ꞌnọng. Khay ꞌnị bun đi ải báu đi, ꞌpưa ꞌkí pên ꞌháng. Sam tứm hảư ꞌpi ꞌnọng sau tứm ꞌquám nhẳn ꞌtến. Lăng pú ꞌthu dú chaư ngắm ꞌva ꞌchí báu ꞌchạ khắp Táy pay ꞌna. Khắm ꞌva ꞌlón ké cả đa sáư ꞌván hảư tứm đảy ꞌvạy ꞌnón ꞌnị ꞌhua chaư ải ơi. Ôi, ꞌmá đảy ꞌnhính ꞌmuôn cơn pi la hả hua có. Ăn ꞌva ꞌchớ ải ꞌmứng đang ꞌmí ꞌmía suôn sương um inh huôm hiếng đen pả. Ăn ꞌva ꞌchu kéng căm táng ꞌtạu au ꞌmạy ꞌmá quay té lo khék lai ꞌmướng đính dăm ꞌhọt ꞌhướn ꞌtướng dao. Khay ꞌnị ꞌdan khổ khổ cá thái ching báu phaư ꞌlé ꞌlẹo ꞌló đa ải ơi. Pay khắp pay táng đaư ꞌpươn ꞌtố ꞌhua ꞌna, khắm ꞌva ngắm ꞌmá té ꞌcốn pên ꞌmạy, kéng ꞌháng báu ꞌchư ꞌcốn điêu ꞌló ới. Hên păn hảư sương đaư phải sú, khay ꞌnị ải ꞌcọ ꞌchí so thả cáo tản tham đa. ꞌcọ ꞌtố pay đảy pứ cú chaư su ꞌnhắng cuông ꞌtong. ꞌTọt sáư lả điêu ꞌnọng ꞌtố tứm lai ꞌvạy ꞌnị ꞌnớ. Chắng ꞌcoi chả ꞌquám ꞌbuôn tia sương ꞌchí ái chaư mẳn ꞌlế ꞌnớ ꞌpưa ꞌháu. Ăn ꞌmí ꞌná kiẻo, kí ꞌná đảy ꞌtiếc ꞌquá chaư ꞌnọng ꞌmưa. Sướng, sướng lắm. Sướng tê. Ôi, ꞌhịn sương ái ꞌmướng chả sa ꞌnhính. Cuốn cái chả giòn thế à? Vâng. Đong hák đả, ꞌchí báu tai ꞌcọ ꞌnặn ꞌcốn ꞌcốn ꞌnớ ái. Sơi sơi, tôi kiểu kín ơi sẽ là mát không ai nông. Ôi. Hia báu ꞌhịn sương ái ꞌmướng chả đảy sáư ꞌnhính ꞌmưa kỉ. Hia ꞌva păn ꞌquá khảu pi ꞌphạ ꞌcọ báu póng thong căn, ái bun ꞌnến then báu păn số ꞌháu pên ꞌchu. ꞌPưa ꞌva ái song đảy hê ꞌnụ ꞌpưa khắp Thái Lan xin ái ô. Ôi, ái ꞌmướng ꞌcọ ꞌmá khắp đảy chắng pay ơn ꞌmướng đom bảng. Mạc tỏ phắng khó cản, điêu ꞌnọng đom điêu ꞌnớ bảng xin ꞌquá ái, hák ꞌva pi pên ꞌcọ ꞌnghín khong kém dú chaư báu ꞌmí phaư. Sắm tỏ ái ꞌcọ đảy pay nỏ, ꞌmía ꞌhụ đớn tỏ báng căn, ꞌcốn quảng ꞌmướng sau nhẳn tô ái chăm tỏ. Hiê ꞌva đa, ꞌlẹo ꞌnọng đa báu chẹk ꞌchí ai, ꞌchí ꞌquá ꞌhua chaư ꞌnọng ꞌmướng ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđa đa, ai ơi, đang ꞌchu ꞌhiếng song ai ꞌnọng. Ôi, hák ꞌva ai ꞌmướng ꞌcọ khắp đai bản, ꞌcọ báu ꞌmí pha sương, ꞌnị ꞌnọng ơi, khắp đai ꞌmướng ꞌcọ báu ꞌmí pha ꞌnọng. Ai kéng ꞌnọng sáu tít căn tó lo ꞌnị đom đô sáu ꞌchí đảy ai chăn ꞌtong ꞌsịn ꞌnọng. Hák ꞌva ꞌbẹt sa đa, ꞌlẹo ꞌnọng ꞌchí báu ꞌmí ꞌchế ꞌnặn ꞌnị ai ơi. Căm ơn ꞌhí mốc đi hák ꞌpéng sương ꞌchu đảy ꞌnớ. Ôi, ai ꞌmướng khắp ꞌpẹ ꞌtố phường bản, ꞌpẹ pên ꞌme cái đường, ꞌnọng ơi, khắp ꞌtáng ꞌmướng ꞌnọng pên ꞌme cái cỏ. Hák ꞌva ỏng, khắp pha báu ꞌmí pha tiếng sương ꞌcọ, hák ꞌva ꞌhịn sương ꞌpéng ꞌmướng ꞌchạ tua ꞌmướng thiên ꞌnạ. ꞌNọng ꞌcọ chắng khắp tang, so pha au đét phôn đôm ꞌsịn đo ai ơi. Ôi, khắp tang ꞌcốn khó khăn, ꞌviạk ꞌluống pên mẳn, khắp tang ai, tang ꞌnọng kéng phún đai ꞌvạy ꞌsịn ꞌnọng. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌmướng ꞌmí đai ꞌvạy khắp ꞌchạ ꞌpươn ꞌtới sưng ꞌnọng, ꞌcợn ꞌlế ꞌnọng hák đa, khắp au pên tiếng ăn ꞌsáy điêu đo ꞌsịn ꞌnọng. Ta ꞌsứ ꞌnọng ꞌmướng ꞌnớ ꞌchí pên ꞌsáy báu son ꞌchu ꞌcốn kiên ꞌnạ ꞌsịn ꞌnọng ai ơi. Sơi sơi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđa đa, hák ơi đang tán ꞌquám sương ꞌnạ. Ôi, hák ꞌva ai ꞌkhịa ꞌmới ꞌnọng hák đa, ꞌmướng ꞌchạ ꞌtếng cá sư ꞌtới ꞌlế ꞌnọng. ꞌNọng ꞌpéng ꞌchí ꞌdệt ꞌsáy báu sư đảy ꞌpi ai sư đảy, ꞌmắn đảy ai ơi, hák ꞌva ꞌnọng hák đảy, ꞌmặc ꞌchí ăn khó ꞌtới đăm. Hua chaư khắp ꞌchạ ꞌtẹ ꞌluống chaư chảu, ꞌnặn ꞌnị kiẻo kin ai hák đang iêu ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđa, hák ơi, chaư điêu ai ơi. Ôi, ai ꞌmướng ꞌcọ đảy ai hăng ꞌmen điêu pên tiếng, hên ꞌtạu ꞌnọng ꞌcú ꞌtạu dăm ăn, dăm ꞌnọng ꞌtáng phái ꞌnặn ꞌmắn ꞌsịn ꞌquá ai ơi, hák ꞌva ꞌcốn quảng ꞌmướng ꞌsáo ꞌchạ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmướng báu ꞌsịn ꞌnọng. Hiê ꞌva ꞌnọng hák đa, ꞌmướng báu đa báu săn sương ꞌcọ, ꞌpứng phung ꞌếm cáo sương ꞌnọng ꞌpéng ꞌcú tang ꞌsịn ꞌquá. Hák ꞌva ꞌnọng dú sảng pheng ꞌchu đa ꞌquí so khót căm ơn ꞌcốn ꞌnớ ai ơi. Ôi, ꞌmuôn ꞌtẹ ꞌđa đa, ta ai ơi, chaư điêu ai ơi. Ôi, chaư ơn ai ꞌmướng điêu, au khót hák ꞌmá ꞌnhó, ꞌcợn ꞌnị ai ꞌkhịa ꞌmới, au khót sương ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá ꞌnhó. Cảm ơn ai ꞌmướng ꞌtố đa, điêu ꞌnọng pên tiếng ꞌcốn đi, ꞌcợn ꞌnị hák ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ chứ pắn pi chứ ꞌnặn ꞌcốn. Hiê ꞌva sau ꞌchế đa, ai ai đa báu đảy khắp kém chăm ꞌsịn ꞌnạ ai ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđa chả đa, đa ꞌchái ơi, đang ꞌcú thú chả ꞌchái ơi. Ôi, hák ꞌva ơn ꞌnọng ꞌpéng ꞌmướng chả đa khép tô đom đen, ꞌnọng hák đa ꞌmướng báu tham pi đai ăn ten. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ báu ꞌchí ai khó khăn cá túng điêu ai, báu ꞌchí kiẻo ꞌquám ải ải ꞌpứng sẻng ꞌmứng ꞌsịn ꞌquá. ꞌQuám quảng ꞌmứng ꞌsáo ꞌtẹ cáo ꞌtó hua ải ꞌlới hák ꞌmá ꞌnọng ꞌhặc đa, ꞌchí báu so ꞌpi ꞌphắng au ꞌnẹ ꞌnớ ải ới. Chúa tôi chầu kín ơi, cún ꞌpá ải ới. Ôi, ꞌpươn ꞌtố ải ꞌnớ ꞌmứng chắng đét hảư nả, ải ꞌkhịa ꞌmới, ꞌpươn chả ꞌtố ải ꞌmứng báu pên, ải ꞌcọ đét hảư nả ꞌtiếu đaư. Sau ꞌtố ải ꞌnị ải, ꞌquám đắc đi báu ꞌmí phaư khai, ꞌnặn ꞌnị ải ꞌkhịa ꞌmới, ăn ꞌnị sau ꞌquám pá đảy báu ꞌmí phaư sư. Hák ꞌmá ꞌpươn ꞌtố ꞌpéng, ꞌtẹ păn báu ꞌpéng son chảu. Ôi, ải ꞌkhịa ꞌmới, ꞌpươn ꞌtố chảu, ꞌquám ải păn ꞌnhắng ꞌlới kin đaư ꞌsướng chảu. Ải ꞌmứng ꞌcọ au hua chaư kheng, ꞌcọ ꞌhêng pay nẳng, ꞌsịn ꞌnị pha bá hả, au ꞌvạy ải đu ꞌtếng đin. ꞌNị au ꞌquám khá kin sáư ꞌpi ꞌnọng, ꞌsịn ꞌnị ꞌcốn ꞌtố chảu, têm ꞌtóng ꞌnọi ꞌcoi ứt ná ứt chaư. Ta ꞌpi ꞌpéng ꞌmá ꞌcốn đaư báu, điêu đaư tăm té, điêu đaư tăm kin ꞌcốn tiết hua chaư. Sơi sơi, ꞌcắm ơn ꞌnhính báu son, ꞌchí ải chaư mẳn. Ôi, kin khảu ꞌló ải ꞌmứng ꞌcoi ꞌcố chaư đaư, ải ơi, kin ta ꞌpi ꞌpéng ꞌcoi ꞌcố chaư đaư. Điêng au bả, ꞌchái ꞌnọi ꞌmắn nháư sung ꞌdạu ꞌtẹ đaư, ải ơi, điêng au êm chaư inh, ꞌpứng ꞌnhớ chaư ca. ꞌNhé ꞌchí hák ꞌmí hák đa, au điêng au khổ, ꞌcốn sen ꞌnọi ꞌtẹ đaư chaư ꞌnhính. Sơi sơi, đa chắng ꞌmá đảy ꞌnhính. Ôi, đảy ꞌcốn phaư ꞌchí đi tớt đaư hák ꞌmí ꞌchớ tơ. Ta ꞌchí doi păn pha ꞌmắn ꞌmắn đi điêm ꞌchế. ꞌNặn ꞌnị ải ꞌcới khăn pên ꞌcốn đi ꞌván, ꞌdệt ꞌcốn ꞌnăng ꞌtếng đin dơn bố ꞌchế đa pú au ꞌvạy thôi nả. ꞌNọng sáng kiẻo báu ꞌmí đa ải đét chaư hí đét ꞌnớ hua chaư ꞌnhính. Sơi sơi, ꞌhịn ꞌtẹ đaư đa, đa ꞌcới báu ꞌláo ꞌpi ơi. Ôi, ꞌquám báu ꞌmí ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchí cai đa khói ꞌlới sia chảu. Ải ꞌnị khảu sai ꞌchí đaư đaư ꞌquá ꞌsịn ꞌquá ꞌmá ꞌnạ. Lai ꞌcốn ꞌnư ꞌsáo ꞌchá hé ải chăm ꞌtọ. ꞌChí ꞌló hák đa bép sáư ải, sáư ꞌnọng ꞌnhắng é đảy ꞌcốn. Tón đin ꞌmôn bang phua đa bang ꞌnéo tiên ꞌnạ. Sơi sơi, ꞌmen đaư đa, ꞌmen đaư đăng ꞌtố ải ơi. Ôi, pha phô hảư, số phô chả sú ꞌcốn đaư. Pha păn đaư phô bun số ải ꞌmứng khổ. Pha phô hảư, số ải ải đảy ꞌchua au. ꞌLới ꞌcốn ꞌmá báu ꞌmí pha ꞌchí au ꞌquám môn môn sáư kin quảng tong. Pha ꞌcoi đảy bép sáư ải, sáư ꞌnọng é chốp đang đi. Pha ꞌcọ é đảy đang đi đơi, pên ꞌcốn khai quán ꞌmá đé kiẻo. ꞌKí ꞌnạ hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmá ꞌnọng ꞌpéng tẳng. Khón đi ải ꞌdệt chaư ꞌnị, khón đi ꞌnưng. Ta báu ꞌmí khó khăn, ꞌdệt đang sam pưa, ꞌsịn ꞌquá ꞌmá ꞌnị khảu, keng pưa ꞌpi báu đớng sô. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌpứng sau au cắp khắp chảt sắng ꞌhại cáu ꞌlẹ ꞌcọ ꞌnớ chaư ꞌnhính. ꞌSới ꞌsới, ꞌsới ꞌsướng ꞌcọ ꞌnị ꞌnặn ꞌnớ. Ôi, ta ꞌsứ ải ꞌhặc ới, khảu ta kéng ꞌnặm đom quán ꞌmí khay điêu đom. Dẹt ꞌcốn ꞌló đảy ꞌcốn ꞌháu báu tai, chắc khỏi ꞌsị ăn khổ đỏ đỏ ới ꞌpươn sau ꞌquám ꞌsát ꞌtáng đăng. Ải ꞌmứng ꞌnị au ꞌquám tóp păng mốt ꞌpứng ꞌtẹ ꞌnặn ꞌnị, kiẻo kin ꞌcốn tiếc ꞌquá chaư ꞌnị. Ôi, phít chaư điêu ꞌpi ꞌnặn, ꞌtáng ꞌcoi dón chaư ꞌnọng ꞌnớ ải ꞌhặc ꞌnớ, ꞌvạy ải ꞌnga ꞌnị pá sương peng chắng ꞌlạy phông chaư song. ꞌKhạy phắng ꞌquám ới kéng ꞌnọng song bók peng ꞌmá ꞌtẹ đỏ. ꞌPi ꞌhặc ới, ải pên ꞌcốn chaư đi, ꞌnắm ꞌsướng ꞌnắm quảng ꞌtẹ đỏ. Hák ꞌva ꞌpi đu săng peng ꞌnọng khắp tốc đảng ới, ín đu ới chắc chảu khót đaư nhơn nhớ sính căn. Chắc chảu khót đaư báu đa, ꞌpi ꞌchu đaư ꞌmứng téng đa ꞌhướn ꞌcọ ꞌnị, kiẻo kin ꞌnặn ꞌhịn tô khôm chaư ꞌcọ ꞌnị ải ới.